Hey, Jörg, guck dir mal die fette Traube an. Was ist denn da passiert? Naja, das Jahr hat es ja früh Frost gegeben. Ja. Aber das ist eigentlich kein Frostschade, wenn man das sieht. Die haben ganz normal austrieben. Da sind sie in die Luft gezogen worden. Und oben, unten sind sie ausgeizt worden, soweit. Und oben haben die nochmal einen Haufen Geiztriebe gehabt. Und dann haben sie an den Geiztrieben so fette Trauben auch noch gekriegt. Sache gibt's, gell? Haha, guck dir mal den Traube an. Ja, das sind die Nachtriebene. Die haben wir ja vorher schon angeguckt. Da sieht man alles, was keinen Wert hat. Da hanne vertrickelte, da grüne, oh je, alles das, was man net will. Deswegen können sie es auch hängen lassen. Sonst muss man es halt, wenn man das lesen will, sauber ausputzen. Ja, die waren bei der Lese sowieso noch nicht reif. Wir haben ja jetzt November. Ja. Hey Leute, hat's euch gefallen? Dann guckt doch öfter mal in mein Kanal rei. Oder auf mei Homepage, da hat's ein ganz nettes Programm. Bei uns ist nämlich ebbes botte.